राधे राधे भैया, जय सिया राम सबके। नमस्कार भाई लोग, सब लोग जुड़ जाए फटाफट। देखा, हमरे दुबे महाराज बस आवते ही हैं, एकदम दहाड़े हैं आजकल। जय श्री राम दोस्तों। जय सिया राम, जय अवधी। जय अवधी। भैया देखा, गर्मी बड़ी प्रचंड पड़त बाटे। बहुत तेज भैया, जान ले पसीना से पसीना नाहीं रुकता भैया, अरे। भैया, इनमें सब लोगन की यही बा कि सब जने आपन आपन ख्याल रखा, दबाई के पानी पिए, ज्यादा घामे में ना निकला, जरूरत ना होइ बिना मतलब के बाहर ना निकला भैया। आपन आपन सब ख्याल रखा, काहे से गर्मी जौन बा बड़ी बेकार बा। एमे पानी कमी अगर होइ जाए तो तबीयत बिगड़ सकत है, कालरा होइ जाए, बहुत कुछ बीमारी होइ सकत है, हाँ, पानी कमी से। तो भैया, आप सबके आशीर्वाद प्यार से फेसबुक पे हमार सबके पहला पेमेंट आई है, ओकरे बाद हम सभे पहला दिन आज लाइव आवत है। हाँ भैया, सब आप लोग के आशीर्वाद और आप लोग के प्यार हमरे लोग के फल मिल गया बा। तो यह से हमहू सोचा कि आप लोग के थोड़ा प्यार और आशीर्वाद आप लोग के सामने देइ देइ, प्रयास करी जौन बा छोटा मोटा जो भी हमारे सन के सहूर बा या कलाकारी बा, वो आप लोग के सामने पेश करी थे। वो पर आप लोग भी थोड़ा ध्यान दें, शेयर करें, लाइक करें। भैया देखा, हम सभे अपनी तरफ पूरा कोशिश करी थे कि पूरा मनोरंजन किया जाए, वीडियो में पूरा जान डाला जाए, अच्छा कंटेंट डाला जाए। और बस खाली समय के अभाव रहा, उहूँ के व्यवस्था किही जात भाई, ड्यूटी पानी भी देखा जात है, शहर में रहा जात है, इहाँ से भाई ड्यूटी करते हुए हम सभे टाइम निकाल के वीडियो बनावा जात है। तो आप सबके सहयोग और प्यार बना रहे तो फिर आगे भी हम सब ऐसे बनावत रहब। फेसबुक पे भैया पहला पेमेंट हमार सबके आ चुका, फेसबुक पे 25,000 फॉलोअर भी कंप्लीट हो गए हैं आप सबके आशीर्वाद से। बहुत दबाई के सपोर्ट, फेसबुक पे बड़ा अच्छा सपोर्ट मिलत रहा आप सबके। और हम सब एक वीडियो डाले रहे दहेज के लालची, वीडियो बहुत बढ़िया, आप सबके प्यार सपोर्ट मिला है और सोचते हैं ओकर पार्ट 2 भी बनावा जाए जल्दी, एक बढ़िया वीडियो। हाँ भैया, थोड़ा समय मिल जाए ना, हम लोग बनाओ। थोड़ा का बा, गर्मी बा और कामो धंधा थोड़ा ध्यान देवे के पड़ता, यह से थोड़ा लोग आप लोग के थोड़े विचार में थोड़ा हम लोग कम समय देत है, लेकिन दिया जाए समय और अच्छा अच्छा वीडियो आपको डाला जाए। तो भैया, दहेज के लालची वीडियो हमार सबके बहुत बढ़िया चला है, लगभग आज देखत रहे 7 लाख निचकात बा, 7 लाख पार कर चुका बा। बहुत बढ़िया वीडियो चला भैया, आप सबके प्यार आशीर्वाद इतना मिला है दबाई के, अच्छा अच्छा निगेटिव, सॉरी, पॉजिटिव कमेंट आई बा। बहुत प्यारा प्यारा कमेंट आप सब किए हैं, बड़ा अच्छा लगा भैया। तो ऐसे भैया, हमारे सबके अवधी भाषा के आप सब बढ़ावत रहे, प्यार देत रहे, जौने से हमहू सब एकदम देश दुनिया में बढ़िया अपने अवधी प्रचार करी, भाषा के अपने आगे बढ़ाई। भगवान राम के, प्रभु श्री रामचंद्र जी की भाषा है भैया। तो जेका हम सभे आगे बढ़ावत रही, एकर प्रचार प्रसार करी थे, वही भाषा में अपने सबके जौन गांव देश में, पास पड़ोस में जौन समस्या होत है, सामाजिक समस्या होत है, सामाजिक जौन कुछ बा प्रचलन, ओकरे बारे में भैया हम सब एक मोटिवेशन, एक संदेशात्मक, एक प्रेरणादायक वीडियो हम सब कोशिश करीत बनावे के और समाज के एक अच्छा संदेश जाए, जौने से कि समाज में जौन भी गलत कुरीति चलत बाटे, जौन भी गलत प्रचलन चलत बा, ओकर सुधार होए, लोग ओकरे ऊपर अमल करें। तो भैया रोका जाए, रोके कोशिश करें सब। बिल्कुल भैया, और जितना भी क्रिएटर लोग वीडियो बनावत हैं, सबसे हाथ जोड़ के विनती बा भैया कि आप सब भी गलत वीडियो ना बनावें। पैसा भैया बहुत कमावा जाए, लेकिन जौन है इज्जत एक दां अगर चली गए, तो अगर आप देखा अच्छा वीडियो बनावत हैं, अच्छा कंटेंट बनावत हैं, समाज में जइहें आपके मंच मिले, आपके लोग इज्जत करिहें। और भैया अगर आप गलत वीडियो बनावत हैं, तो इतना जान लें कतौ भी आप जइहें, आपके केहू इज्जत न करे। और जहाँ देखा जाबा वहाँ आदमी गाली दे, तो ये सब भैया अच्छा न होए। तो जौन भी वीडियो भैया, जे भी क्रिएटर हैं, सब कोशिश यही करें कि अच्छा कंटेंट बनाएं, अच्छा वीडियो बनाएं और सामाजिक वीडियो बनाएं। कॉमेडी बना रहे हैं तो भी अच्छा बनाएं, अश्लीलता न फैलाएं। अश्लीलता बहुत ही गलत चीज़ है समाज में हमारे। भाई, वो वीडियो क्या है ना, समाज में छोटे छोटे बच्चे देखते हैं, बिल्कुल भैया, बिल्कुल। औरत देखते हैं, घर के लड़कियां देखते हैं, बहू देखते हैं, कभी कभी परिवार एक साथ रहता है तो मोबाइल खोल देते हैं। तो आप लोग अगर इस तरह से वीडियो बनाएंगे तो थोड़ा पारिवारिक में गंदगी फैलेगा, विचार गलत होएगा ना भाई। बिल्कुल भैया, तो आप सबसे आग्रह यही बा कि आप सब वीडियो जितना बनावत हैं ना, अच्छा वीडियो बनावें समाज की, जौने से कि परिवार में भी देख के पूरा परिवार बैठ के वीडियो देख सके। ऐसन न होइ भैया, आप सब ऐसन वीडियो बनाओ कि परिवार के सामने वीडियो खोले में शर्म अरे आवे। भाई, आजकल छोटे बच्चे ही हर घर के, एक घर के नहीं मैं बात कर रहा हूँ, हर घरे के गदेला, आप लोग जो बनावत होबे, आप लोग के घरे के बात बतावत हई। हर घरे के गदेला जौन बा, पहिले मोबाइल दूध पिए के समय ले लेत हन, खाना खाए के समय ले लेत हन, पढ़ाई के समय लेत हन, एनी टाइम तो लिहे हैं मोबाइल। बाकी तीन टाइम तो जरूरी ले लेत हन भैया। तो कब कहाँ खोल देंगे फंस, कोनो जरूरी बात बा नहीं। अब हमसे तोसे ज्यादा सबई कहत हैं कि हमसे तोसे ज्यादा गदेला आजकल जानकार हैं, मोबाइल खोल लेत हैं, ये आपो लोग कहत होबे, हमहू लोग कहत हई। यह से थोड़ा मोबाइल में वीडियो ऐसा चीज डालत जा ताकि समाज के गदेलन के अच्छा लगे। ठीक बा भैया? तो बिल्कुल भैया, हमारे दुबे जी की बात से अगर सहमत है भैया तो आप लोग कमेंट करें जरूर। और जो भी वीडियो भैया क्रिएटर लोग बना रहे हैं यूट्यूब पे, फेसबुक पे, आप सबसे आग्रह है कि खासकर जो अपने भाषा में बना रहे हैं, अवधी भाषा में, उन लोग से तो खासकर निवेदन है कि भैया अच्छा वीडियो बनाएं, अच्छा कंटेंट बनावें भैया। ऐसा ना है कि अच्छा कंटेंट आदमी ना देखत, अच्छा कंटेंट भी लोग देखत हैं, लेकिन थोड़ा आपके समय देक पड़े। अभी सोचा कि आप वायरल होने के लिए आप कुछ भी डालो, कुछ भी बनाओ, गंदगी फैलाओ, तो ये सब भैया बहुत ही गलत है। और मैं तो बोलूँगा कि भाई सरकार को, कानून को भी इसके ऊपर एक्शन लेना चाहिए। इससे हमारे समाज में गलत संदेश जाता है, बच्चे बिगड़ते हैं, परिवार में ये होता है। तो ऐसा वीडियो भैया कोई भी ना, निगेटिव वीडियो ना डाले और अश्लील वीडियो ना डाले। तो अब हम लोग भैया जो भी वीडियो बनाते हैं, आप लोग परिवार में बैठ के देख सकते हैं भैया। बहुत ही प्यारा संदेशात्मक वीडियो रहत है, पास पड़ोस के व्यवहारिक वीडियो रहत है, दहेज के ऊपर वीडियो रहत भैया। और भैया देखा, एडवोकेट सूरज तिवारी भैया जुड़ गए हैं। सूरज तिवारी भैया, राधे राधे। नमस्कार, राधे राधे, जय श्री राम भैया। जय श्री राम भैया तिवारी जी। तिवारी जी भैया, you have given a very good message, keep making। हाँ भैया, हमार सबके यही रहत है। आपको बहुत बहुत धन्यवाद, आप बढ़िया प्यारा सा कमेंट केहेन। और आपके कमेंट के जरिए भैया और भी लोगों को संदेश जाए भैया बढ़िया। और यूट्यूब पे भैया हम सब लगभग डेली लाइव ना आए पावत, ये नाते हमरे से रेगुलर सब्सक्राइबर हैं, शायद जुड़ ना पावत हैं। और या तो भाई हमें से सेटिंग पता ना है ना कि बहुत सारे लोग जुड़त हैं, लेकिन शायद है कि आउटसाइड के लोग जुड़ते हैं, जिससे कि कमेंट थोड़ा कम आता है। और बाकी यूट्यूब पे अभी हम लोग भी नए हैं, ज़्यादा यूट्यूब बहुत दिन से चलाए नहीं हैं, इसलिए इतने फेस वैल्यू है नहीं। और फेसबुक पे तो ठीक ठाक है, अच्छा खासा आप लोगों के आशीर्वाद से। और यूट्यूब पे भी हम लोग कोशिश कर रहे हैं कि जल्द ही जो है कुछ अच्छा किया जाए, तो आप लोगों का आशीर्वाद रहेगा तो यूट्यूब भी हम लोगों का बढ़िया से बस भैया, हाँ। आप लोग का ही आशीर्वाद बा, आप लोग का ही प्यार बा, आप लोग ही चाहबे तब हम आगे बढ़ब। बिल्कुल हमार भैया, बिल्कुल। कर्म बा, धर्म बा, आप लोग के सामने पेश करी, आप लोग उसको आगे बढ़ाओ, आगे बढ़ाओगे तभी हमारा मनोबल बढ़े भैया। जवन बा, तो जितना ही आप लोग देखबे, उतना ही हमारा वीडियो आप लोग के सामने पड़े। भैया, दुबे जी के वीडियो आप सब कैसन लगत, कमेंट करके जरूर बताओ। हाँ भैया, ज्यादा हम बड़ा कलाकार नाहीं है भैया, ऐसे आप लोग के बीच में हई जौन बा। ई त उपाध्याय जी हमरे भैया मिल गए जौन बा, कहेन चला दुबे जी, थोड़ा सामाजिक और अवधी कॉमेडी का थोड़ा वीडियो बनावा जाए। तो हमरे समझ में थोड़ा कम आए, लेकिन बाद में ये कहेन हम हई जौन बा, हम बताउब रास्ता जौन बा। तो जानते हैं आप लोग, रास्ता अगर केहू बताए तो छोटा बच्चा जो है बचपन से ही नहीं डोलने लगते, उसको धीरे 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 प्रयास किया जाता है। तो उठता है, खड़ा होता है, फिर चलता है, दौड़ता है। तो इसे हमारे विषय में थोड़ा थोड़ा बताएं। अब आप लोग के सामने आज करत हई थोड़ा बहुत जो है कॉमेडी। बहुत बढ़िया भैया, दुबे जी हमरे बहुत बढ़िया एक्टिंग करत हैं। और दुबे जी के जौन एक्टिंग रहत है, फूफा जी के रोल में एकदम छाए हैं ने सम्मत। फूफा जी वाला वीडियो इनकर बहुत बढ़िया चला बाटे, दो तीन जितना वीडियो हम सब फूफा जी को बनाए हैं तो बहुत बढ़िया चला फूफा जी वाला वीडियो। इनकर एक्टिंग बड़ी जबरदस्त भई बा और पब्लिक के बड़ा प्यार सपोर्ट मिला बा फूफा जी वाले पे, वो एकदम जमाई दिए हैं रोल। और बाकी एक ठे मुच्छड़ दुबे हैं, उनके ऊपर तो जान ल कि फेंके वाला रोल उनके ऊपर ज्यादा जमत है, जौन लंबी चौड़ी फेंके वाला रहत है, या सरकारी अधिकारी उधिकारी वाला, मोछ ओछ रखे हैं ना, तो इसी लागत है कि सरकारी अधिकारी के हैं। तो एक ठे बैंक लोन वाला बनाए रहे, वो लगभग यूट्यूब पे ठीके ठाक चल गया। और फेसबुक उतना ना, लेकिन यूट्यूब पे चला। कौनो कौनो कंटेंट भैया अच्छा रहत है तो सब जगह ही चलत है, और कौनो कौनो कंटेंट अगर थोड़ा सा लो हो गया तो फेसबुक पे चल गया तो यूट्यूब पर ना चला, यूट्यूब पर चल गया फेसबुक पर ना चलता है। तो फेसबुक, यूट्यूब के थोड़ा सा एल्गोरिदम एक मशीन सेट रहत है, थोड़ा सा अलग अलग रहत है, लेकिन यह है कि वीडियो में अगर आपके दम बा, अच्छा बा, तो प्यार सपोर्ट मिलत है भइया। और भइया सूरज तिवारी, और का हाल चाल बा भइया? कैसे बा सब? घरे सब ठीक बा? गाँव में सुने बड़ा मौसम रहले खराब होत है, बारिश ओरिश होत है, बिना मौसम बारिश के कहत भइया, बिन मौसम बरसात। भइया खो, लेकिन एक चीज बात बा ध्यान जी, हाँ। गाँव वाले ए समय खूब मजा लेत हैं जाने, गोहूँ काट के घरे धई दिहे हैं, भूसा भितराय लिए हैं, हाँ भइया। चाप के नेवता करत हैं, नेवता खात हैं, गाँव के बरात करत हैं, और ठंडा हवा में मच्छरदानी लगाई के सोवत हैं फर्राटा। भइया, जितना दरे हम फोन किहा है ना, ओतना दरे सब कहेन, "मरत जा तू पचे बम्बई में गर्मी के मारे। यहाँ हम पचे ऊ आनंद उठावत है कि सावन भादव फेल बा भइया।" हम कहा वाह रे गाँव वाले। भइया, गाँव के कहानी है ई, जौन दुबे जी बतावत हैं। भइया, जे आपन भूसा दाना धई ले घरे में ना, उ अपने के सबसे ज्यादा सुखी वही समझत है। हाँ भइया। गाँव में गेहूँ कटिया के बाद जे सबसे पहिले टाइम पे आपन भूसा दाना घरे में धई लेस न, ओसे बड़ा फिर बड़मनई केउ बा ना है, ओसे ज्यादा सुखी केउ बा ना है। हाँ भइया। फिर वो ऐसन सीना तान के चले ना कि भइया बस करो, ओसे आगे केउ बा ना है। अब तउने पे ए समय भगवान साथ दइ दिहे हैं, हाँ। बरसी देत हैं, ठंडा मौसम किहे हैं, अगर कहीं एक दुइ जने के ना दँवाई भा होए ना, अरे भाई। तो जौन भितराए हैं भुसवा दनवा, उनका अस सिनवा उतान होए ना, अरे कि पूछा जी। पूछा जिन फिर भइया, जाने? उनका कहा बा ना, अपने दुखे से मनई हैरान नाहीं है, दूसरे के सुखे पे हैरान है भइया। अगर कतौ एक पड़ोसी के दाना बहरे होए, हाँ। हाँ। और दूसरे पड़ोसी के अंदर होए तब तो तब तो यावरी जान लोढ़वा धाड़ ही ना भइया की। सही कहत हैं दुबे भइया कि आदमी अपने दुख से नाहीं परेशान बा, ओसे ज्यादा मनई पड़ोसी के सुख से परेशान बा। परेशान बा कि सरवा को संझा सवेरे खात पियत कितना आराम से बा, हाँ? ऐसा कुछ करे कि खाए पिए ही ना। जाना भइया, का करना? सही कहा था भइया, तो वह हाल बा कि गाँव के रीति है, पास पटीदारी पड़ोसी जौन अब होत हैं। आप ही लोग बतावा, जे 10 बीघा जमीन रखे हैं या 1 बीघा जेकरे जमीन बा, रचनी रचनी डाँड़े बिन मारी मारा होइ जाता, हाँ? हाँ, और का? पूरा खेत परा बा, नाहीं जुताई बुआई पावता, लेकिन डाँड़े बिना कतल होइ जाता, मारी मारा होइ जाता। हमें कतौ कतौ वीडियो में देखाता उपाध्याय जी भइया कि मर्डरौ होइ जाता। बिल्कुल भइया, हाँ? आजकल गाँव में माहौल बहुत यही सही ना सब है। चलत है भइया गाँव में, जाने। उ प्रेम अब ना रही भइया कि आदमी रचिरावा बात सब बर्दाश्त कइ लेइ, तो आजकल केहू बर्दाश्त ना करे चाहत भइया। आजकल सब उहे बा ना कि हम तोहसी कम ना है, हम तोहसी कम ना है। तो भइया ऐसन होत है ना कि तो रच के अगर किया तो हम काहीं बाकी लगाई। अरे लेकिन ठीक बा उपाध्याय जी भइया, हमार कहा भी बा, तो हम यही रहबे, हम यही रहब। बिल्कुल भइया। हम आप मारी मारा कइ ले, हम या चला जाए ऊपर, या आप चला जाए, खेतवा सरवा तिही रह जाए। भइया कुल यही रह जाए कि लाद इतना के लग दिमाग जाए। तो समझे चाहे मनई के का, मनई जौन बा दाना खात आहन जौन बा है, हाँ? दाना जब हम आप खात है, जितना सब गोरू बछरू इतना जौन बा है, भूसा या चूनी खाए कितना दिमाग के हन कि नान के गदेला चला जाते हैं, देखा उन्हें नाई मरते हैं गोरू। हाँ? बिल्कुल भइया, सही कहत हैं दुबे जी। तो आजकल वही बा ना, केहू के बर्दाश्त ना करे चाहत आदमी छोटी छोटी बात। पहिले रहा है, बुजुर्ग रहन, समझाए बुझाए देत रहन, आदमी सुन लेत रहा, समझ लेत रहा। और आजकल तो वही हाल बा भइया कि ना आदमी बुजुर्ग के बात सुनत बा, न आदमी धर्म पे चलत बा, न जौन फर्ज बा आदमी ओका केहू पता बा। हर आदमी भइया अपने टेस में बाटे, अपने अहंकार में बा, घमंड में बा। कि हम तोहसे बड़, कम नाई है। हम कहत है ना, हम, यानी ई रामउ कहि के ग हन कि जेकरे अंदर अहम आई गया या हम, उ समझब कौनो उ नाई बा। भइया लिखत हवन तिवारी जी, "There is no fun like in the village." हाँ भइया, ई गाँव देश के तो ई सब बहुत प्रचलन है, तो ई सब चलत रहे, बिना एकरे गाँव कौनो है ना, इन्हें तो गाँव पटीदारी पड़ोसी, हालांकि हम सब इहूँ पटीदारी कइ ले थोड़ मोड़, ऐसा ना इन्हें। हाँ, थोड़ा बहुत चलत भइया इहूँ जौन बा, लेकिन ये चुटुर पुटुर रहत है, चुटुर ज्यादा पुटुर चलत, बड़ा ना। यहाँ काहे कि भइया आदमी इतना बिजी बा, इतना व्यस्त बा ना, कि हमें लागत है कि जितना फुर्सत से हमसे यहाँ बैठ के वीडियो बना लेत है, ये और सब ना बनाई पाई हैं। नहीं भाई। हम सभी टाइम निकाल लेत है। तो भइया देखा, कौशकी आई गई बिटिया हमरे, आने आवे दा। ए, हर का आदेश बैठी ना, नीचवा में घुसे। आओ, लगे। यार आओ। नाराज हो गया। क्या नाराज हो? हाँ, बैठो। अभी हम लोग लाइव आएंगे। इधर आना, बीच में बैठ आराम से। अरे कौशकी, इधर आओ। बस, उधर बैठ। बात में मत वो लड़ाओ। देखा तनी के। कौशकी बिटिया भइया हमारा बड़ा बढ़िया रोल करती है, आ जा, किसी के आ जा। कहीं कहीं एक्टिंग करती हैं। और कौशकी बिटिया का बड़ा अहम रोल रहता है, कोई नहीं रहता तो कैमरा पकड़ लेती हैं, एक्टिंग भी कर लेती हैं। 500 रुपये चूनो लगाए दी हैं। और 500 रुपया इस बार ली है कौशकी। पेमेंट आया फेसबुक का, तो कौशकी 500 रुपया पहले ले डकैतिया लिहन भइया। और वो अपने मम्मी के में से लेके पिगी बैंक में डाली है। पिगी बैंक के रखे गुल्लक। ले जा बिटिया, गुल्लकवा देखी तो मन चिमटा उमटा तो लाई, हाँ, नहीं नोट काट दे हैं का। वहाँ माऊ के ना मिले था, अभी जाना कुछ ये रे बस। पानी फुल नहीं आवत यार, जाए देखा हंडा, जोने में मेरे फुल पानी आवत, वो में फुल पानी आवत। होइ ये 15-20 मिनट, अब बंद किया जाए थोड़ा देर में। चला भइया, अच्छा है। तो भइया अब समय का अभाव बाटे, अब थोड़ा का बाटे कि और काम देखेंगे। फेसबुक पे भी लाइव चलावे के रहा है, अब देखा जाए 5-10 मिनट हूँ चलावा जाए। और तिवारी भइया आपको बहुत बहुत धन्यवाद, ऐसे सपोर्ट किहे रहत। आप एक कमेंट आए और तो ना कमेंट किहे, बड़ा अच्छा लगा आपके, बढ़िया लगा। कमेंट आप कर रहे थे बड़ा बढ़िया बढ़िया, प्यारा प्यारा, बहुत अच्छा भइया। चला भइया, तो अब यही वीडियो हम समाप्त करबे, काहे से कि अब समय घड़ी कहत बा भइया बंद किया जाए वीडियो। तो चला भइया, जय श्री राम दोस्तों। आप सबके जय सिया राम, राधे राधे, गुड नाइट, शुभ रात्रि।